МухӀаммад ХӀамзаев. Имам Шамил. Шамил имамасул магъази цӀалеб. МагӀарул яхӀалъул къуват цӀикӀкӀине. Къойил тадрис гьабе гӀолохъабазе, мугӀрузул бисазул сиярал лъазе. ЧӀикӀаса СагӀид-афанди. Байбихьи. Гьарула цадахъ босе. Гьарула кӀочон тоге, кӀудияб бахӀарчилъи гьитӀинаб дур халкъалъул. Расул ХӀамзатов. 16 абилеб гӀасруялдасан байбихьун, гӀурус пачазабаз къасд гьабуна Кавказалъул халкъал жодоего мукӀур гьаризе. ЧӀегӀераб ва Каспий ралъадазда кверщел гьабизе ккани, Россиялъе хӀажат букӀана тӀолабго Кавказ мутӀигӀ гьабизе. Гьединго гӀурусаз Кавказ рикӀкӀунеб букӀана Россиялдасан Азиялде лъураб кьолъунги кавулъунги. 17 абилеб гӀасруялдаго гуржиязул ханзабаз гӀурус пачаясухъе кагътал хъвана, жал мадугьалихъ ругел Дагъистаналъул ханзабаздаса цӀунизе кумек гьабеян. Пачаясул амруялдалъун гӀурусаз 1735 абилеб соналъ Терек гӀурул рагӀалда Гъизляр хъала бана. Гьеб букӀана пачаясулаз Кавказалъул ракьалда бараб тӀоцебесеб щулалъи. Цинги 1763 абилеб соналъ Моздок хъала бана. 18 абилеб гӀасруялъул ахиралда 1783 абилеб соналъ Кахетиялъул хан Гьереклица пачаясда гьарула, жал Ираналъул шагьасдаса цӀунизе кумек гьабеян. Пачаяс Тифлисалде кӀудияб аскар битӀана. Гуржиялъе унаго гӀурусаз Владикавказ хъалаги бана ва мугӀруздаса Тифлисалде нухги бахъана. Кавказалде ритӀулел жодорго генералзабазухъе гӀурус пача Екатериница хъвана: МугӀрузул халкъал цоцаде гьусизе гьабулел харжазда барахщугеян. 19 абилеб гӀасруялъул авалалдаго гӀемерисел Кавказалъул ракьазул ханзаби гӀурус пачаясе мутӀигӀлъана. Таргъоялъул шамхалас 1799 абилеб соналъ гӀурус пачаясе мутӀигӀлъиялъул гьа бана. Гьесие генерал-лейтенантасул цӀарги кьуна ва щибаб лъагӀалие 6000 гъурущ мухьги чӀезабуна. Гьебго соналъ гуржиязул хан Георгийица гӀурус пачаясда гьарана, жал Россиялъул кверщаликье рачеян. Георгийил гьариялда рекъон гӀурусазул пачаяс Гуржиялъе рехана кӀиго полк ва гьелдасан нахъе Тифлис лъугьана Кавказалда гӀурусазул аскарал рещтӀунеб бакӀлъун. 1803 абилеб соналъ гуржиязул ханлъи Россиялда гъорлъе ана. Гьебго соналъ гӀурус пачаясе мутӀигӀлъиялъул гьа бана хунздерил хан СултӀан АхӀмадицаги. Дербенталъул, Аланиялъул асатӀиназул ва гьединго шималияб Азербайджаналъул киналго ханлъиял 1806 абилеб соналде Россиялъул пачаясул кверщаликье ана. ТӀаде жоялъе 1812 абилеб соналъ Россиялъ Ираналъулгун гьабураб Гулистаналъул къотӀиялда рекъон Россиялъ жиндаго гъорлъе рачана Эрмениялъулги, Гуржистаналъулги, Азербайджаналъулги ракьал. Гьелъул хӀасилалда Шималияб Кавказалда мугӀрузулаб Дагъистаналъул, чачаназул ва чергесазул ракьал хутӀана жалго жододаго чӀарал бакӀалъун. Кавказалде ритӀулел генералзабазде пачаяс амру гьабуна, Шималияб Кавказ мутӀигӀ гьабеян. Пачаяс 1803 абилеб соналъ Кавказалда ругел аскаразул бетӀерлъун тана генерал Цицианов. Гьес байбихьана гуржиязда сверухъ ругел мугӀрузул халкъазда магъало лъезе, гьеб кьечӀезе кьварараб тамихӀ гьабизе. Магъало кьезе инкар гьабурал цӀоралъул магӀарулазухъе гьес хъвана: «Нуж дун вачӀиналъухъ балагьун чӀа. Дица нужер рукъзал гурел, нужго рухӀизе руго ва нужер руччабазул ургьиса лъималги рахъизе руго». Гьединал вахӀшиял чагӀи рукӀана пачаяс Кавказалде ритӀарал гӀемерисел генералзаби. Цинги 1816 абилеб соналъ пачаяс Кавказалда бугеб аскаралъул сардарлъун тӀамуна генерал Ермолов. Гьев вукӀана вахӀшияб тӀабигӀаталъул, Кавказалъул гӀадамал рихарав чи. Ермоловас мугӀрузул гӀадамазда гӀалхул жанаваралилан гурони цӀар абулароан. Цо дагьалъниги мукӀурлъуларел жамагӀатазде гьес, росаби, рохьал, рекьарал хурзал рухӀун ва гӀи-боцӀи бахъун, балагь бачӀинабулаан. Гьел соназда Ермоловас рухӀана Башли, Параул, Жунгут, Гъарабудахкент, Хъарани, Ишкатали, ГӀахуша ва цогидалги Дагъистаналъул росаби. Оцебе гьес байбихьана лъикӀал бакӀаздаса магӀарулал бекьизе ракь гьечӀел мугӀрузде гочинаризе. Ермоловас 1819 абилеб соналъ Грозная, 1820 абилеб соналъ Индираялда аскӀоб Внезапная ва 1821-абилеб соналъ Таргъуялда Бурная хъулбузе кьучӀ лъуна. Гьес пачаясе мутӀигӀлъуларел халкъазе даран-базар гьабизе гьукъана. Ермоловас кидаго абулеб букӀана: «Нилъеда мугӀрул халкъалгун рагъизеги гьел гъуризеги хӀалкӀоларин, гьел ракъизарун мукӀур гьаризе кколин». Ермоловас хӀадур гьабун букӀана Кавказалъул бусурбабаз насранияб къагӀидаялъ гӀурус пачаясе гьабизе кколеб дугӀаги базе кколеб гьаги. Гьесул буйрухъалда рекъон щибаб росдал къади мутӀигӀлъизе кколаан пачаясул чукъбуз росабалъ тарал приставазе. Пачаясул генералзабаз Кавказалъул халкъазда гьабулеб зулму дагьабги цӀикӀкӀана Турциялъулгун 1804-абилеб, 1812-абилеб ва Персиялъулгун 1806-абилеб, 1813-абилел саназ рукӀарал рагъазда бергьенлъи босун хадуса. Гьел соназ гьарурал къотӀиязда рекъон, Персиялъги Турциялъги рагӀи кьолеб букӀана Россиялъулгун Кавказалъул ишазда гьоркьоре къачӀого рукӀине. Гьезул жидедаго киданиги Кавказалда кверщел букӀинчӀо. Жидерго вилаятазда бокьа-бокьараб гьабизе пачаясул чукъби лъугьиндал, Дагъистаналъул ханзабаз 1818-абилеб ва 1819-абилеб соназда къасд гьабуна генерал Ермоловасул аскаралде данде рахъине. Гьеб заманаялъ Хунздерил СултӀан-АхӀмад-ханасул, Мехтулиялъул ХӀасан-ханасул, Гъумекдерил Сурхай-ханасул, Хайдакъалъул ГӀадил-ханасул ва Дербенталъул Ших-ГӀали-ханасул аскарал цолъана. Пачаясул аскараздаги Дагъистаналъул ханзабазул цолъараб боялдаги гьоркьор Индираялда, Бавтугъаялда, Жунгуталда ва Лавашир кутакал рагъал ккана. Ахирги Ермоловасул аскараз щущахъ биххизабуна бакӀалъул ханзабазул цолъараб аскар ва гьезие кумек гьабурал гӀемерисел росаби рухӀана. ВатӀаналдаса дуниялалъул магӀишат цебе гьабулел Дагъистаналъул халкъазул цо-цо мунафикъзаби пачаясул чукъбузул рахъалде индал, ханзабазухъа гӀурусазул аскаралда дандечӀун бажаричӀо. Гьелдаса хадуб пачаясул чукъбуз байбихьана мугӀрузул ракьазда чабхъенал гьаризе. Генерал Власовас 1822-абилеб соналъ мугӀрузул ракьалда гьабураб цо чабхъеналда 17 росуги 119 кулиги бухӀана. Ва гьенир гӀумру гьабулел рукӀарал бихьинал чӀвана, руччабиги лъималги нугъаязе лагълъиялде ричана. Россиялъулгун гьарурал Туркманчаялъул 1828-абилеб ва Андрианополалъул 1829-абилел къотӀабазда рекъон, Кавказалда жидер кинабгӀаги кверщел гьечӀеблъи тасдикъ гьабуна Персиялъги Турциялъги. Гьеб заманаялъ гӀурусазул пача Николай ТӀоцевесес Кавказалде мугӀрузул халкъал абадиялъего мутӀигӀ гьаризе витӀана генерал-фельдмаршал Паскевич. Сахабщинаб ракь гӀадамазухъаги бахъун, сардарас пачаясул чукъбузе, генералзабазе, хъулухъчагӀазе ва Терекалъул хъазахъазе бикьулеб букӀана. Цинги гьез Дагъистаналъул халкъазе гуржиязулгун, азербайджаназулгун ва эрмениязулгун даран-базар гьабизе гьукъана. Пачаясе мутӀигӀлъарал росабалъ шаргӀалъул хӀукму билълъанхъизабизе биччалеб букӀинчӀо. Халкъалъ магъало кьезе кколаан цохӀо пачаясул хӀукуматалъе гуребги, бакӀалъулал ханзабазе, бегзабазе ва цогидал тӀадтаразе. Цинги гьезул ирга щвана бакӀалъулал ханзабазе щолеб магъалоги пачаясе кьейилан абиялде. Пачаясул аскараз Каспий ралъдал рагӀалдаса гӀебеде ругел нухазда кверщел гьабуна. Гьеб заманаялъ Дагъистан бикь-бикьун букӀана батӀи-батӀиял ханзабазул ракьазде ва жалго жододаго чӀарал эркенал жамагӀатазде. Чачаналдаги букӀана гьединабго хӀал. МагӀарулазул ва чачаназул эркенал жамагӀатаз пачаясе мутӀигӀлъизе инкар гьабуна. Дагъистаналъул ханзаби, гӀурусазул пачаяс кьураб харжги чиналги росун, гьезул генералзабаз малъанщинаб гьабулел, гьезул мукӀурал чукъбилъун лъугьана. Пачаясул генералзабазе къваригӀун букӀана тӀолабго Дагъистаналдаги Чачанлъиялдаги кверщел гьабизе. Пачаясул хӀукуматалъ харжал чӀезарун рукӀана цо-цо рагӀи билълъарал, цӀаларал чагӀазе, жодоего къваригӀараб бицине гьел халкъалда цере рахъинарулаан. Пачаясул аскараз нухал рахъун, хъулби ран, жал нахъе ине рачӀарал гьечӀеблъи бихьизабулеб букӀана. Дагьабниги разилъи гьечӀолъи лъазабурал жамагӀаталъухъа гьез боцӀи бахъулаан, гъоркьлъали гӀадамал рачунаан ва росабиго чӀунтизарулаан. МугӀрузул халкъал тӀамулаан пачаясул аскаразе нухал рахъизе, гьакал-чуял кьезе, солдатазе хъулби ва рукъзал разе. Гьединаб зулму-хӀал Дагъистаналъул халкъазда гьабизе пачаясул хӀукумат лъугьиндал, эркенлъи хириял магӀарулал гьеб зулмуялде данде рахъине байбихьана. КъваригӀун букӀана киналго халкъал бечедав, мискинав ватӀа гьавичӀого цолъизарулеб къуват. Доб заманаялъул цӀаларал чагӀазда ва гӀалимзабазда бичӀчӀулеб букӀана гьединаб къуват исламияб дин гурони букӀине рес гьечӀеблъи.